State vedendo sulla televisione. Ok. Volley. Fatto. Giro, no. Oh, che palle. Che palle. Pronto? Pronto? Come rischiamo un piccolo piccolo? Cosa? No, ecco, come sono in piedi. Sì. Lo metto in... Adesso non si vede. Ha detto Si è sciolto un sacco. Sì.